Khrista nung metemsür tajungtem, nenok ajak dangi, Chuba anepdang tebur tajung salem den Tsüngrem temeim salem tulu. Maneni, ni aser ozü Crossway Mission bor ajanga lemsateper. Tanü asenok den Tsüngrem o tatsüka ajanga asenok ajak tanela nung temoatsü ngua litsü asoshi Tsüngrem o tatsüka sarasadema renema bener arua lir. Asenok ajak tanela nung temoatsü ngua angatsü asoshi sarasadema anga atadi ta ibaji tamasa ayongzüker. Shin o ka nung yamai shia angu, nai nisung ka yariba ajanga alima ajakjibo melenshidaktsütsü makok, ajisaka nai pa taküm aser pa asoshibo nai yimya melenshitsütsü akok. Ibaji ajanga pa temelenshi arubaji, pa ya ibaji, nai chuluji ajizüka pa ya tangar temelenshi agütsütettsü akok ta shia angu. Iba amaji asenoka tanü nai nisung ka koba temelenshi agütsütettsü, mesüra nai alima nung koba temelenshi tuluka asünunga, tilaka asünunga nai koba agütsütettsü. Yangi Tsüngrem o nung asenok dang Philippi 2:4 nung yamai shia angutsü, nenok nisung shiai pei indang mebilemi, pei indang bilemangma. Asenok sasa asen indang dang masü, ajisaka tangar indang bilemtsüba Tsüngrem oi asenok dak ajungshir. Tanü asenok joko amanger küm talangka lia arudagi, asenok Khrista yimya ka nung süa indita aser Khristan kibong tajung kaka nungi asenok ajak lir. Ajisaka asenoki tanü tashi Khristai sayuba ama takütsünü tiarinüji asen dak melira, iba dakji Khristan tajung ka ta ajatsü makok. Anungji temeim adianutem, asenoki amangba amaji, Tsüngrem o nung ashiba amaji, takütsünü, tiarinü, aser nisung den jungtepnüji asenok dak kü ta lir bangla, ibaji asen na Khrista yimya ka nung ashitsüka alir ka ama asütsü masü na. Arungma asenoki iba ya züba zülema dang Tsüngrem o ya zünger meyutsüli. Ajisaka asenoki alima ajak nung makamai aser sensak tia nung alirji meyari tetakasa, asen kiyonger kidanger, asen kinük anasa, asen anasa shiba lir, akok tashibo asenoki iba denji yaritepji Khristai asenok dak ibaji dang sayua lir. Anungji asenoki amajok nung dang Tsüngrem o ya angashiba dang masü saka mapa kama benshia, nübur ajak den yimjung lia, tejungtepnü, tiaritepnüji asenoki inyaka aser asenoki tajungji, osang tajungji purokshia lidi ta, tanü iba Tsüngrem o tatsü agi asenok den ayongzüker. Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajang. Amen.